Dat Verhüür von Rudolf Tarnow. Daglöhner Jochen Besendahl steiht vör dat Patrimonial. Se hebben up verbaden Wegen em wedder mal to hollen kregen. De Herr Burmeister ranzt em an, dat he dat gor nich laten kann mit sien verdammig Stehlerie: Nu hett he doch al wedder stahlen, dat Dunnerwedder sall em halen! Dat letzte Mal verspröök he mi, he wull dat nu nich wedder daun, un hüüt beklaagt sik Fischer Bohn, he hett mit Netten un mit Bungen em all de besten Slie wegfungen. Is he denn ganz un gor verdreiht? Oll Besendahl, de kickt un steiht: Je Herr, ik dacht mi nix dorbi, ik harr so'n Janken graad up Slie, un weck to köpen warrt mi suur, ik dacht, he würr dat nich gewohr. Dat Dunnerwedder sall em kriegen, ik will em up dat Dack mal stiegen. Fischt hier mit Netten un mit Bungen, ik will em hier bi Bungen setten. Dit warrt mi över doch bi lütten, vier Wochen sall he mi nu sitten. Ik will em wiesen, wat dat heit, gliek rinne, as he geiht un steiht. Ach Herr, seggt Jochen weimerlich, wenn ik denn mööt, denn helpt dat nich. Doch künn ik nich, wenn Se verlöven, bet Niejohr mit dat Sitten töven? Dat Wiehnachtsfest is vör de Döör. Dit kümmt mi hellschen in de Queer. To Heiligavend, wull ik meinen, künn ik 'n Schilling noch verdeinen. De Herr Burmeister överleggt un denkt bi sik: He hett woll recht, in't Fest to sitten is nich schöön, sien Fru un Kinner sünd alleen, hemm nix to bieten un to breken, gliek kannst em doch nich rinne steken. Na, seggt he, Jochen, will 't man glöven, ik will denn noch bet Niejohr töven, doch wat mi hüüt am meisten freut, dat he üm Arbeit sik bemäuht. Dat nehm 'k em brav, so bliev he bi, dat 's 'n anner Saak as mit de Slie. Wat hett he denn för Arbeit vör? Oll Jochen schuult so na de Döör, as wier 't nich seker up dit Flach. Je Herr, seggt he, dissen Dunnersdag, denn is ja Heiligavend al. Un wenn ik dat noch schaffen sall, doch Herr Burmeister, nich von spreken. Un ja den Förster dat nich steken. Ik maak dat in de Schummerstunn, ik heff je all mien ollen Kunnen. Ik mööt ehr doch bet övermorgen noch all 'n Wiehnachtsboom besorgen. De Herr Burmeister kickt nich slecht, as dit de Oll ganz tutig seggt. Ach so, denkt he, so hett sik dat, dor muust he sik al wedder wat. Hier mööt ik Pass un Achtung geven, hier is Nest noch uttoheven. Ach so, seggt he un maakt so'n Mien, as würr dat ganz in Ordnung sien. Nu segg mal bloß, wo is dat denn? Wo bringst du diene Bööm denn hen? Je Herr, seggt Jochen Besendahl, de Namens, de weit ik sülvst nich mal. Ik mein, dat is ok einerlei, dat sünd so Lüüd as ik un Se. Ik warr al wat vergetterig, bloß einen, den vergett ik nich. Den besten Boom, den ik kann finnen, kriggt immer Fru Burmeisterin. Von all mien Kunnen is se de best. Un nu vergnöögtet Wiehnachtsfest!